Maa'ulu yaa, tü ayuuliikat, aapakat ma'i maa'ulu yaa sümüin süpüshua wayuu sulu'u süpüshua mma, jashichishaanasü ma'i, keemashaanasü ma'i, nnojotsü me'erain, nnojotsü wane kasain mala ne'e shia. Antüitpa shia sulu'upünaa mmakat süpüshua wepialu'upünaa wapüshua wayakana yaa na wayuukana ya'asa. Jülüjeeka'a ma'i waa'in maa'ulu yaa, nnojoishii waya waraitteein, jimateeshi'iree waya wepialu'u, jülüjeesü waa'in sünain nnojolüinjatüin wojuupajiraainjanain. Asaküinjana waya wayuu wattalu'ujee, eka süntüin, eka nnojolüin yalain wamaa. O'tsia joo shia ya'asa, ke'icheerajüinjana waya waneepia. Tia cho'ujaasü süpüla nnojolüinjanain süntüin wanainpünaa tia yaale ayuuliikat, aka jashichin ma'i shia. Piakat taata pipialu'ushikai, piakat maachan, yalasükat pipialu'u, toushichee, jülüja paa'in tü, jashichisü, pulojo pajapü waneepia, ke'icheeraja pia. Shia tanüikin aka jümüin, aka jamüin maa'ulu yaa, türa yaale, süpülajünakalüirua türa ayuuikalüirua yaale, epirajaaitpa, aka wainmaitpain ma'i türa ayuuisükalüirua, nosaitpa süchiki, sukuaippa süpüla süntajatüin wayuu sünain shi'reje'erüin. Keemaka'a ma'i shia, shia tanüiküinjatkat jümüin tia. Soto paa'in, pulojo pajapü, ke'icheeraja pia, wattalu'u pia.